Oh, jembatan tarang banyala kaitu lih nah, bagusnya nah. Asalnya kujuk-kujuk buhannya ai, baganti-ganti warnanya ni, napa kah jadi kaitu nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun di channel Hadi Batola. Nah, ulun wayah ini ada di Banjar, di Jalan Sultan Adam menuju ka Masjid Jami, Sungai Jingah, Banjarmasin. Handak umpat hadir di haul Abah Guru Juhdi, buhannya ai. Jadi, nang balum subscribe, jangan kada ingat di-subscribe-akan, buhannya lah. Aktifakan jua anu lonceng notifikasi. Ini nah, ada urang tulak nah, hibak mutur nah. Nah, hibak muturnya. Ulun tulak tadi imbah isya, buhannya ai, mulai rumah, tapi kada umpat tarawih. Mun ulun tulak imbah tarawih kalambatan banar ulun tulaknya. Ini ulun sudah sampai di Banjar nah. Ini urang ampihan saku sudah tarawih di langgar-langgar, di masjid-masjid di Banjar nih. Jadi pina rami sudah, urang talihat pina tulakan nih. Nah, di sini mulai bajaga sudah buhannya nah. Buhan nang menertibakan nang handak tulak ka haulan jua nih. Oh, macet buhannya ai. Biasa ai mun haulan kaya ini lih. Mun haul Guru Sakumpul lagi rajinnya maginnya lih. Nah, sidin ni, Abah Guru Juhdi ni murid jua oleh Abah Guru Sakumpul, buhannya ai. Oh, iya, macet am buhannya ai nah. Kada papa ai kita macet sini. Tapi jauh lagi buhannya ai hanyar sampai. Mun bajalan mulai sini lucut ih. Ini mulai mana kah buhannya ni nah? Mun dilihat plat nang motornya ni, mulai Banjarbaru pang platnya. Ulun coba pang ngajalan sini nah. Nah, kawa nah. Kemana jemaah, jar? Nih, tadahulu mutur pulang kah ulun? Oh, daerah kena sini haja jua kalo nih. Sini haja ulun nah, umpati haja. Sampai ja kena, ulun umpati buhannya nang ini. Ini tambusnya di mana yu? Ulun kada ingat lagi nah. Malam pang jua hari lih. Ulun jarang bajalanan malam buhannya ai. Mata kada tapi itih. Uh, di sini tahu ai ulun rasanya tambusnya nah. Ingat haja tu sadidikit. Mun kada diingatakan banar kena buhannya ai ni parkir ni, bisa kada ingat mancari kandaraan. Maka kada tapi hafal jua ulun di Banjar nih. Ini mairingi motor nih haja nah. Ini rasanya tambusnya nih kada jauh lawan Masjid Jami, buhannya ai. Mun ulun kada salah lih. Oh, di sini kita kemana nih? Oh, dijaga orang situ ya nah, supaya kada salah jalan. Di sini. Ayo buhannya ai, nang bamotor nih buat hulu ka YouTube. Nah, kemana pulang nah? Tarus kah? Kemana kah? Ulun tarus saja saku ni lah. Kada wani babiluk-biluk, kada hafal ni jalan ulun. Udah. Ulun hakun nang pasti-pasti nah, nang ini ingat, saingat ingatan ulun jalan nang ini. Nah, parkir roda dua, ambil kanan ya buhannya ai. Jadi kita parkir di sini aja apa nah. Nah, kada jauh jua kalo leh. Kada kawa ai, kita maumpati peraturan haja. Kada suah pang ulun ke dalam sini. Nah, ini di sini nah. Ini kemana akan buhannya kah nah? Masuk-masuk ke dalam-dalam, hantas-hantas saya kalo nih jalannya nih. Nah, diparkir banyak lu orang di sini nah. Ulun ini ingatakan banar tu pang kena di mana ulun parkir. Kena batakun jua pang lawan tukang parkir nih, apa ngarannya di sini nih. Aduh lah, kawa kah masih parkir ka situ yu? Atau di sini haja kena parkir nah. Nah, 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 di sini nah. Nah, disuruhnya masuk ke kanan sini pulang. Pejalan kaki ambil kanan. Nah, sini aja gin buhannya parkir nah. Nah, kawa aja nah. Nah, bajalan aja lagi kita kena ka situ. Nah, sudah mulai saku lih. Skip dulu buhannya lah. Nah, bulik buhannya ai. Bulik kita. Tadi ulun anu, takabuncu jauh banar, kada kawa baparak lagi pang ka parak masigitnya buhannya ai, datang tadudi. Jadi tahun ini asal hadir haja walaupun duduk di buncu tadi. Nah, masuk YouTube nah. Ini kita di buncu nah, jadi sunyi buhannya ai, kena buhan pian handak melihat nang rami itu ada ai di anu, di channel YouTube nang lain tu lih. Banyak orangnya, ulun kada kawa ka padang, ka halaman masigit ja kada kawa ulun. Di komplek mana nih tadi nih ulun parkir nih? Di komplek Polri, kuburan muslimin buhannya ai. Nah, di sini kita tatamu lawan rombongan nang lain nah. Nah, banyaknya buhannya yat nah. Nah, raminya ai lah. Urang handak tulak ke haulan Abah Guru Juhdi. Nih bibinian baju bapairan ni yat nah. Ayuha, dan kada apa-apa, ma aja kada diangkat-angkat lih baju lih. PDAM Banjarmasin nah pajar situ tuh. Kita kemana tadi lih, kita rasanya tarus aja pang kita nih. Tarus kita rasanya buhannya ai. Ulun ni di sini kada pati ingat jua. Jarang lalu di sini nah bujurnya nah. Rajin tu bila ka majelis Abah Guru Juhdi tu umpat urang buhannya ai, kada bakandaraan surang kada. Itu tuh di pang kada anu bakandaraan malam ni nah, kada tapi itih mata. Jadi umpat bamutur rajin tu kada tapi maingatakan banar di jalan. Cuma mun di Banjar ni ha ulun sasat kada papa ai. Nah, jalannya nah tuh di sana tuh, buhan kita ni tak ke dalam. Nya di sana tuh kena lihati tu kena banyak orangnya. Mun asa lapar parut kena membakso buhannya di Bakti ini. Mun asa lapar ja lih, bila kada bulik ai tarus. Nah, ini di mana ini, kita tarus lagi rasanya ini buhannya ai. Cuma diarahakan patugas ke sini nah. Ayuha asal takaluar aja kena ulun. Lain nih jalannya nih. Anu kalu supaya kada macet banar kalu lih di Jalan Sultan Adam situ. Ulun kada hapal, cuma sini ada ai patugas ni yat nah han. Tiap tikungan ja ada inya. Mamadahakan jalan ini nih, kita ka kanan jarnya sini nah. Supaya tapacah narai kalu lih, supaya kada tapi macet. Ini haul kadua buhannya ai. Mun nang handak malihat nang video sidin nang haulan ni lah, nang pakai drone lah, ada aja tuh di YouTube buhannya ai, banyak tuh. Ulun ni napa ada nah, mangangawani pian narai, mangangaradau sambil, polisi tidur sungsungnya guring. Nah di sini keluar, ulun kada tahu nih, kita asal babilok ka kiri aja ngini nah. Tu pang piling lih, pinandu kada pang ulun nih. Nya sasak jua, ka kanan tu kada kawa buhannya ai. Lucut malawan arus ka kanan itu. Nah han diatur nah. Nah. Wah ada urang ja masuk ja ini han. Nah ada ai urangnya. Wah ini macet nih buhannya ai sampai lampu merah kena nih. Lampu merah Sultan Adam. Wah kita ini termasuk nang sungsung pang keluar. Nya di buncu kita andaknya tadi, padang kuburan buhannya ai duduk. Kada apa-apa ai kalu lih, orang banyak jua. Kada ulun video pang tadi lih. Ijat anu ulun bakisah nah acaranya. Nah jadi acaranya tadi imbah anu, imbah baisa, imbah tarawih tadi bamaulitan Maulidul Azab, hanyar batahlil. Ulun datang tadi sudah parak marhaba. Bisa mati bakajut kamira ulun buhannya ai wahini, napakah lih, habis kita kena lampu merah nah. Tapi kada jauh buhannya ai, pas mati tadi, anu, kada tapi jauh kada pada lampu merah nih. Ulun ni ka kiri bulih aturannya nih. Ka kiri, kiri, boleh kah? Oh iya. Bulih sakalinya buhannya ai. Nah, kita ulun kada anu, kuberan lagi mahidupi riting tadi. Kasini sunyi buhannya ai, masih nah urang banyak bulik tuju ka Banjar. Ulun ni bulik ka arah Kayu Tangi ni pina tasunyi nah. Kawa laju sedikit kita. Buhan pian handaklah malihat anu, malihat Jembatan Rumpiang malam. Belempu buhannya ai, ulun sampaiakan ai sasana, amun nalingai nang kaya ini. Mun pian handak melihat nang sasak, di channel lain bisa ada tu buhannya ai. Anu carii aja anu jar, haul Abah Guru Juhdi. Nah, banyak kam basapai di YouTube tu. Jaket babukaan nah, dingin. Kena ditutup lih bila sudah nang liwat Handil Bakti tu buhannya ai. Dingin banar kena di sana. Urang nongkrong nah. Nah, mangupi kah maapa kah tu rami urangnya. Di mana nih, parak ai sudah nih lawan anu nih, lawan Kayu Tangi kita buhannya ai, laju mengunyur. Nya datang tadudi andaknya di buncu ai, urang hibak. Ulun tadi berapa yu, mun nang 200-300 meter ada lagi hanyar sampai ka masigit buhannya ai, kada kawa lagi baparak. Habis aku 300 meter tadi tu jauh banar masih. Halaman masigitnya tu luas, hibak urangnya. Pas malihat anu tadi di layar tu tadi ada yang mangamira pakai drone. Jalan ni ih bagalumbang nah. Nah, motor kada kawa laju yat ini yat. Ada luang ganal banar di tangah yat nah. Hati-hati banar nih buhannya ai. Malam-malam ni pulang. Mata kada tapi itih malihat. Nah, lampu merah pulang. Lampu habang jar kami han. Tahun tadi ulun bebuka di masigit situ ada ai urang memberi nasi pundut. Tadi ada ai dapat ruti jua buhannya ai, tu ulun gantung ai tu nah di muka tuh. Kada mamakan ka ruti pang lagi, kena ja sampai ka rumah hanyar makan. Nah, ni anu nah, hijau dah lampunya, laran ai kita kada badiam di lampu habang nih. Nah, sawat ai kalu. Oh, sawat banar. Mara lagi habang lampu ai. Dah lalu dah aku. Nah, kita ke kiri nah. Ulun suah ngevlog sini buhannya lih, hanyar ja buhannya ai. Cuma ngini versi malam. Semalam siang nang parak Uniska buhannya. Video nang apa, bejalanan di Kayu Tangi itu hanyar videonya tuh. Wah, luang ganal. Untung kada laju buhannya ai. Ada motor di muka nih nah, kada kawa laju ulun. Nah, ini Uniska nah buhannya. Nah, hanyar haja ngevlog di sini buhannya ai. Cuma ni malam, pian handak melihat malam di Kayu Tangi kaya ini nah. Kena sampai ke jembatan anu, Jembatan Alalak jua buhannya ai. Semalam videonya sampai Jembatan Alalak jua, cuma siang kada benyala. Ini benyala jembatannya. Bila pian handak melihat. Ini kena rami sampai ka simpang ampat Handil Bakti tu buhannya ai, bulikan ni banyak urangnya. Urang banyak nang bulikan ka Anjir, ka Kapuas, ka mana-mana, haul Guru Juhdi ni. Ulun kena ka arah Marabahan tu sunyi, kada tapi banyak urang. Mudahan dapat berkah buhannya lih, umpat beduduk di buncu garang. Nah, ni anu nah, bundaran Kayu Tangi buhannya ai. Jadi bila malam tu nah, kelihatan lampunya. Wah, luang. Aduh, hai han, ya kalau malam ni gitu pang. Nah, riting nyalakan ke kanan, nah, ulun ke kanan nah. Nah, ni air mancurnya nah, bungasnya ya nah. Malam ni ngini pang anu hiasan lampunya tu nang kelihatan, mun siang apa ada. Nah, kita ke Kayu Tangi sampai ke Jembatan Alalak. Ini apa nih acil nih. Kada pajah lagi lampu, ngalih ulun hahayaan tadi nyalip. Wah, tamasuk anu jua ai, kita nih tamasuk sungsung banar jua ai. Sunyi masih di sininya, masih banyak nang tapajal di sana tuh. Masih banyak lagi. Datang pandudian, bulik pandahuluan ya nih, ini nih buhannya ai kisahnya nih. Kada bakawan ulun surangan. Nah, nyaman lingai masih jalan. Sini jalannya baik haja pang, wani haja talaju-laju sedikit nah. Nah, parak bejembatan Alalak buhannya ai, pian handak melihatnya benyala-nyala jembatannya. Kalu ai ada nang kada suah melihat lih. Nya banyak haja pang di YouTube buhannya maandak jua video. Oh, tuh kelihatan buhannya mulai sini nah. Buhan pian belum melihat kalo lah. Ulun malihat dah. Ni pom, pom Kayu Tangi. Ulun kada maisi minyak lagi gin sampai cukup lah sampai rumah nah. Nah, tu jembatan buhannya. Oh, kelihatan lah sudah. Oh, jembatan. Bila nyeberang ni kita masuk ke wilayah Barito Kuala buhannya ai. Ini Rumah Sakit Ansari Saleh nah. Sebelah kiri kita nih nah. Oh, jembatan, oh, tarang, benyala kaya itu lih nah, bagusnya nah. Asalnya kujuk-kujuk buhannya ai, beganti-ganti warnanya nih, napa kah jadi kaya itu nah. Tatap haja warnanya nang kakaya itu nah. Kada tahu jua ulun. Nah, lampunya nah, oh, rami kalau orang nah, kada sing hiliman ya sidin nah. Nya maklum haja polisi mun nang haul-haulan nang kakaya ini nih. Tahu rumah sidin parak haja pada jembatan nih buhannya ai. Uh, mengunyur ih. Kelajuan kalau ulun nih nah. Nah, tuh banyak nang singgahan di situ tuh. Nah, menukar pintul kah? Iya ai, nah orang bejual pintul besisir nah, empat ikungan nang bejualan situ. Nah, kita memasuki anu ai deh ngarannya sini, Handil Bakti ya. Kalau di ih, kada, kebun jeruk jar orang di sini. Nah, anu nah, orang bejual kambang semalam. Ini orang bejual buah nah, buahnya. Ini buahnya nih, buahnya tergantung musim. Bila musim mangga, hibak mangga. Bila musim salak, hibak salak di situ. Itu tadi sumangka, berarti musim sumangka buahnya eh. Nah, kadap deli sampai ke Handil Bakti ini, ayu ha buhannya lah. Kita sampaiakan ka anu situ kah kina lah. Pian handak melihat di Handil Baktinya kaya apa nih, kadap buhannya ai, ulun kena mun bulik. Imbah simpang ampat tu maginnya kadap. Apa yu lampu ulun kada benyala kah, benyala ai. Kalau di Handil Bakti ini masih rami buhannya ai, nah ulun lihatakan nah. Nah, kita nyubarang nih. Kita ta anu, tadahulu bulik pada urang, kada melihat nang macet-macet buhannya ai. Kita maandak kendaraan jauh di buncu, bejalan tadi, ulun kada handak memaksaakan jua pang bejalan. Di mana hinggan kawa duduk, ulun basangu sajadah, duduk ai lagi inya di aspal, parak kuburan, di higa kuburan tadi punya ai, komplek anu pang situ, kuburan muslimin, komplek Polri ja ngarannya. Nah, masih ada yang bejualan nih, jam berapa sudah tadi lah, kada taitihi jam lah. Di Handil Bakti nih, anu, ulun sore belum sampat lagi meulahakan videonya. Kena ulun ulahakan ai video sore-sore di Handil Bakti ini buhannya ai, sambil ada nang handak dicari kah jua kaina tuh. Anu nih, salawas puasaan nih kadada pang lagi takinum nyiur anum, nah, handak mencari kena ke Bakti ini buhannya ai. Sambil meulahakan video nah ai, padahal handak mencari nyiur ha di parak gin ada ai. Nah, Griya Permata di sini, kita di sebelah jembatan nih nah, batahan setumat. Berilaan buhannya lah, mudahan tetamu lagi di video lain kena. Mudahan sehatan barataan, puasaannya lancar, mohon maaf lahir batin. Jangan kada ingat di-subscribe akan channel ulun nih nah. Terima kasih nah sudah menonton. Ulun akhiri dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.